Snăn lŏ hĭn kâo ăt ƀuh bi mni lač jăk Aê Diê, rŭng kŭ kơ jih jang phung găp djuê anei pô, anak jih jang Dega drei, phung đăo, leh anăn phung amâo đăo. Snăn. Leh anăn drei hĭn, drei ƀuh lu mta klei ñu pia jăk hĕ. Leh anăn hlăm sang Aê Diê ñu mdê mdê. Snăn si kơ klei Aê Diê blŭ, jing atur. Kơ mnuih dôk yua, leh anăn kơ mnuih ñu srăng mnêč đăo. Ƀiădah klei Aê Diê blŭ ăt ñu mâo. Mdê mdê, klei Aê Diê blŭ ñu pia phŭn. Leh ƀu dôk tơdah tơdah. Leh anăn ti dôk đa internet, đa internet, lu mta klei blŭ soh anăn klei Aê Diê blŭ. Leh anăn wăt kơ bruă ngă kơ ñu blŭ snei. Snăn tui si klei Aê Diê blŭ. Nuk dŭm đa hlâo dih ti mŭt leh. Mnuih, djŏ anei kâo čiăng lač ôh. Ƀiădah mnuih kơ ka mâo ngă djŏ ôh, Yuăn pia cố ý cố tình. Msĕ si klei bi msoh hlăm bruă Aê Diê. Aê Diê jing pô dôk jăk. Snăn. Snăn tui ñu blŭ hlăm dŭm hră, hlăm dôk Yôsuê kdrêč sa, kdrêč sa si blŭ. Hlei pô ngă kơ klei êntat, leh klei blŭ Aê Diê srăng bi mdjiê pô anăn. Knŏng ih mâo klei jhŏng, ktang leh anăn mâo klei jhŏng yơh. Brei ih dôk mâo klei dôk jăk, klei kpă anăn ênô. Leh anăn ih srăng mâo klei tĭng sui hlăm dam Yêhôwa. Snăn jih jang drei, drei mâo ksiêm dlăng ôh, ƀiădah drei čăk ksiêm, Yuăn pia bào chê klei tâo tlâo drei anăn, klei soh drei anăn. Ênuk phŭn dô drei tơdah sa čô mnuih sa čô, ka ngă ƀuh pô tâo anăn, yơh, blŭ, yơh, anei čiăng drei mâo klei mdih. Hlăm 1 Kôrantô kdrêč 11 anăn, ñu blŭ leh mơh. Tơdah drei sa čô mnuih nao ƀơ̆ng mnơ̆ng sĭt suôr lah, ƀơ̆ng mnơ̆ng sĭt suôr ƀiădah ƀơ̆ng klei găn. Čiăng ñu blŭ arăng, arăng iêu mtơr. Drei ksiêm dơ̆ng êlâo. Drei dưi ƀơ̆ng mă phung, leh ƀơ̆ng mnơ̆ng sĭt suôr mă phung klei dôk anăn. Tơdah drei mâo ksiêm drei, drei ăt pô êlâo. Drei mâo leh klei soh anăn pô. Klei soh anăn pô. Klei soh ti dih ƀiădah klei soh. Klei soh prŏng. Si ngă klei soh prŏng, klei thŏng. Klei bi mnuih, klei tlĕ êmô arăng, klei tlĕ ung arăng, klei lu dôk klei pui drei amâo tŭ ôh klei arăng kăp kơ drei. Drei cứ cố tình kơ anăn mă, djŏ mơh, amâo dưi ôh. Leh anăn thậm chí drei nao mtô ti knưl. Knưl dôk Khua Yang. Knưl pô dôk jăk. Leh anăn jih jang ƀuôn sang drei, dlăng drei. Djŏ mơh, drei sa čô mnuih jing pô dôk jăk, pô mnuih mâo klei êngiê. Ƀiădah drei, drei bi êngiê drei pô êlâo. Tơdah drei čiăng dôk jing, jing dôk čiăng dôk knap. Yua anăn lu mnuih ñu mgang kơ klei anăn. Klei mgang, čăk bĕ drei lŏ ƀuh drei pô. Klei anăn čiăng truh klei phat kđi lah. Aê Diê srăng phat kđi drei. Ih amâo tŭ ôh Aê Diê brei kơ mnuih kơ phat kđi. Leh anăn Aê Diê srăng phat kđi ih. Ih srăng mâo klei tăm pah. Klei tăm pah. Hlăm dŭm hră 1 Timôthê, kdrêč 3, êlan 1, êlan 2, êlan 3, si ñu blŭ. Tơdah sa čô čiăng jing khua pô mtô, čiăng jing prŏng. Leh anăn, čiăng jing dĭng buăl Aê Diê. Brei ñu dôk knŏng sa čô mô̆. Anei. Leh anăn brei ñu kiă kriê bi dlăng anak ñu pô. Sang ñu pô. Ñu dưi dôk ti knưl lăn. Ñu dưi mtô kơ arăng. Leh pô ñu ka amâo dưi mtô, kơ si dưi mtô kơ arăng. Dŭ anei kâo lač kâo jăk ƀuah kâo. Tơdah leh si ngă phung kâo amâo dưi phat kđi arăng. Ñu mâo leh hlăm dŭm hră. 1 Kôrantô kdrêč 6. Ƀiădah hĕ phung đăo, phung dôk jăk dưi phat kđi, phung amâo đăo, phung klei ngă soh, klei ngă pŭ nông. Leh ñu blŭ hlăm hră Tuč, si ngă hlăm 16, 17. 2 Timôthê kdrêč 3, êlan 16, 17 blŭ. Ƀuah, jih jang klei Aê Diê blŭ, kbiă mơ̆ng Aê Diê pô ƀuh êwa. Pioh mtô bi hriăm, klei kpă. Ƀuah mkra, bi hriăm klei kpă. Ƀuah hlăm mkra, ƀuah hlăm mtô klei, ƀuah hlăm mkra, arăng khăp pô, arăng bi mâo klei soh. Ƀiădah, drei amâo tŭ klei anăn, drei srăng phat kđi pô. Ñu srăng mâo klei tăm pah. Anak ih, čô ih, rĕ rai ih. Ƀiădah drei tŭ klei mkra. Ñu čăp ih mă ih. Snăn. Klei djŏ, jing klei soh. Klei soh, jing klei djŏ. Anăn jih jang mnuih drei. Drei đăm kă ôh, klei mnuih drei. Ƀiădah drei kă hlăm klei Aê Diê blŭ. Ñu ngă djŏ tui si klei blŭ hă. Djŏ. Leh anăn ih đăo Aê Diê brei ih thâo lŏ gŭ. Aê Diê mâo klei lŏ gŭ, Aê Diê mâo. Amâo mâo lŏ klei lŏ gŭ, hră klei lŏ gŭ, Aê Diê srăng bi mdjiê mơh. Ih lač leh phung đăo Aê Diê, leh phung đăo leh, leh phung soh. Amâo thâo lŏ gŭ. Lŏ hră leh lŏ gŭ. Ênuk phŭn dô Aê Diê bi mdjiê hlăm čar Êjip lah, Aê Diê soh. Khua Yang Yêsu dlăng dlăng kơ sang yang Yuđa. Si biăp đăm gơ̆ng ngă sang čơ mnia. Yêsu srai dôk anei dih. Ya, Yêsu ñu soh ñu ngă anăn. Yêsu ñu čiăng Aê Diê čiăng mâo klei jăk, čiăng mâo klei kpă. Čiăng drei đăm tui yơh, êlan klei jhat ƀai. Klei mpŭ kơ Aê Diê, klei mpŭ Aê Diê. Ƀiădah ngă klei amâo djŏ ôh. Arăng srăng ƀuah, arăng srăng mkra, arăng srăng lač drei. Ih ƀuh arăng hĭn drei ƀuah hlăm čar Siam anei. Drei dah jăk đăo kơ Aê Diê, ih lač. Ih lač amâo djŏ klei kđi čar ôh, amâo djŏ klei chính trị ôh, ƀiădah arăng lač kơ drei chính trị. Leh drei amâo ngă chính trị ôh. Ƀiădah arăng ih bi mdưm kơ klei kđi čar. Ƀiădah drei lač kơ, drei lač amâo djŏ, ƀiădah drei amâo djŏ, drei wĭt Việt Nam dih. Dŭm anăn amâo mâo ngă chính trị Việt Nam dih, klei đăo arăng ngê, mâo lu sang Aê Diê. Sĭt ah, truyền giảng, truyền giáo phúc âm, ñu mâo jih, ti dôk arăng. Či ngă klei arăng gai kơ tơngah arăng. Ih lač klei ngê. Ƀiădah mei ƀuh leh. Hlăm ala čar Việt Nam, Yuăn kiă kriê leh, phung Yuăn klin leh, amâo srăng mtă klei jăk ôh. Lăn pơk jin sua lama jin lama ƀuôn mŭk mŭk kâo jih ñu klei dôk. Drei čiăng sang Aê Diê drei pô. Drei čiăng mă klei kông jing mă. Hlăm phung đăo drei čiăng ñu, ƀiădah djŏ tui si hdră êlan anăn. Drei jing phung đăo, čiăng mâo klei dôk jăk, drei amâo mâo mpŭ kơ rup krah anei dih ôh. Snăn. Ya, ih lač ya. Ih gĭt kơ rup anăn. Mei gĭt kơ rup anăn. Hlăm hĭn čiăng dih anăn. Mei mâo leh. Ƀiădah ñu kăn tŭ mă klei anăn. Yuăn pia, yêu Chúa là tin Chúa, vậy phục tùng, vâng phục nhà cầm quyền. Ƀiădah nhà cầm quyền ñu vâng phục hă phung tín đồ hă? Phung đăo hă? Ñu mâo vâng phục hă? Hlăm anăn mă leh ai ñu. Đăo Aê Diê ƀiădah khăp kơ lăn ala, khăp kơ kna. Kơ kna leh mơ̆ng ñu kbiă leh, mơ̆ng Aê Diê hă, ƀiădah leh mơ̆ng ñu pô. Mơ̆ng dih tơdah. Kăn kbiă mơ̆ng ñu pô, mâo djŏ mơ̆ng klei Aê Diê kông jing ôh. Tơdah mơ̆ng klei Aê Diê kông jing, Aê Diê ñu khăp jih jang. Ñu amâo thâo dăp ya phai anei, ya phai dih, hlei kơ dŭm mâo dưi, klei kông jing. Dih kông jing yơh. Hlăm klei đăo, hlăm phung sang Aê Diê. Msĕ sang Aê Diê klei mâo mrâo čăk. Anak čư̆ čiăng, Dega, sang Aê Diê Dega, sang Aê Diê Yang Krist, nah. Dơ̆ng mơ̆ng kơ phung sĭt, hră anei ñu djiê brei mă. Pưk sang tah jih. Jih jang khua pô mtô. Mă krư̆, mă đăl, čăm biêng hĭn hua, lu klei djiê anăn. Klei bi kdơ̆ng. Tơ kơ hdĭp, ya, hdĭp ngă kơ ñu dih. Tơ ngă kơ ñu, anei lač bi kdơ̆ng. Anăn dôk bi kdơ̆ng, mâo lač bi kdơ̆ng. Kdơ̆ng kơ sang, kdơ̆ng kơ, lač kơ bi kdơ̆ng. Yua anăn anei jih jang phung dôk, tuĕ hlăm anei. Čư̆ čăk, lač kơ drei čiăng drei ngê, lač klei đăo, lač amâo djŏ klei kđi čar, David ba Việt Nam dih, David ba čar kơ ñu dih, kơ năm bin rơ̆ng, klei đăo ngê. Ară hĭn mei mâo klei kăn, klei ngê, klei đăo. Mei čiăng kơ klei đăo anei yơh, arăng ngă jhat, arăng čăm, arăng bi kdơ̆ng, arăng krư̆, đăo. Hma mei kăn mâo, lăn mei kăn mâo. Tuah klei čhĭ mnia kăn ƀuh mâo. Tŭ, ară ti ñu ai, djuê ana arăng ai yơh. Ƀô̆ anăn. Drei hdĭp čăk kơ pruê. Aê Diê bi mdưm leh kơ drei čar Dega kăp ngư anăn. Ƀiădah drei amâo čiăng mpŭ, drei amâo khăp leh kơ drei Dega. Khăp kơ arăng. Sĭt leh pia arăng. Arăng mâo djŏ djuê drei. Djŏ drei, djŏ drei kăm pah anăn leh djuê. Drei čiăng mơh klei kiă kriê bi klam drei. Klei čhŏ anăn. Ƀiădah drei djŏ mĭn kăm ja, djŏ mă kăm. Ƀơ̆ng dai. Čao jai, kuač jai, djŏ mă. Mthê pô ama pô dlăng, mthê pô amĭ pô ayŏng. Amĭ pô pô, kkiêng pô pô, ama pô. Lŏ kkiêng pô pô, dlăng pô. Anăn kơ mâo klei čăk biă. Klei blŭ anăn dôk leh mă ƀăng kei. Mâo mâo dleh. Klei blŭ ƀlĕ sah, mâo mă. Anăn ñu Yuăn pia là giết người không dao. Jing mnuih amâo mâo gŭn lŏ ju lŏ thŏng kđao, ƀu phao, ƀu khi ôh. Leh klei blŭ anăn jing leh, jing leh mơh. Ară anei thâo mơh, phung mâo trình độ văn hóa anei, phung học vấn anei. Ba krư̆ anăn 10 năm, 20 năm, 17 năm, 10 thŭn, 18 thŭn. Ya klei phăn đa luật anei luật dih kơ thâo leh, mâo mâo thâo. Krư̆, ya, bi mdjiê anăn. Leh mâo anak ƀuh kroč, hma nao kăn mâo, anăn kăn mâo. Đa mâo dôk tơprah, tơprai, čăk prah leh, anăn kyâo pŏk lu leh. Kâo lač kơ jih jang phung anak jih jang Dega drei, djŏ kâo čiăng blŭ, djŏ kâo čiăng ƀuah kơ drei, čiăng drei pŏk dlăng kơ drei thâo. Kâo ti anei leh, kâo đuĕ anei leh. Răng, kâo lŏ thâo leh răng kâo. Tŭ bi tăn ti kâo răng kâo, anei kâo đuĕ kơ čar kâo mdjiê čăk Aê Diê, leh čăk kâo čar Thái Siam anei. Kâo dôk anei. Mâo klei đăp ênang, leh anăn ngê ƀiă. Ƀiă leh. Ăt mâo mơh kơ arăng, phung knuă dơ̆ng drei. Tŭk tŭk dơ̆ng drei tŭ anăn. Ƀiădah kâo mâo mơh huĭ ôh tŭ. Dah kâo djiê djiê Khua Yang, kâo ktĭt Khua Yang. Mnuih jing kơ sa blư̆ jing. Ñu mâo leh dua blư̆ ôh. Aê Diê blŭ leh, bi phung jao, bi phung knŭk, bi phung knŭk, bi phung jing mnuih. Klei mĭn ñu hlăm mnă pui lor. Dah ih bi mdjiê ăt ñu jing. Dah ih mâo, ih lač ih mâo mduôn, ih srăng mduôn mơh. Ih tơl dĭp, dĭp nanao. Hă? Aê Diê lač phung mă ƀai, bi phung ƀai. Hlei pô bi mŭt kơ klei kpă, ih tŭ kơ kpă. Hlei mâo mâo tŭ klei đăo ƀuah mkra. Aê Diê srăng bi mdjiê ñu pô anăn. Hlei kpă thâo snăn. Hlăm dŭm hră Yêsu lač blŭ leh kơ čan. Klei mĭn ta pơdăt ta 24 ñu blŭ leh. Ñu blŭ leh. Klei mĭn ta pơdăt 3 anăn 18 ñu blŭ leh. Snăn kâo ƀuh bi mdjiê čăk Aê Diê, leh anăn kơ jih jang phung găp djuê, phung anak jih jang Dega drei tŭ hlăm čar Siam anei, hlăm čar Mi, čar Amêrika, čar Dega drei. Drei mâo klei drei kjăp ksiêm dlăng, drei pioh mơ̆ng ƀah ăt drei pô. Leh anăn čiăng drei pioh klă drei hŏng Aê Diê. Snăn kâo bi mdjiê čăk Aê Diê, Aê Diê dôk mbĭt ih. Amen.